Tuhan Yesus sonde bikin begitu. Dia tetap diam sa, tagantong di salib. Bukan karna Dia sonde bisa, Dia bisa, ma Dia sonde mau. Shalom, bapa mama, saudara-saudara, anak cucu yang sayang ini mimbar UBB GMIT. Sekarang kotong katumu lagi di hari Jumat Agung. Kotong mau ingat ulang Tuhan Yesus pung mati di kayu salib. Untuk itu kotong akan bacerita dari Markus pung kitab pasal 15 ayat 24 sampai ayat 36. Ma dahulu dari itu, kotong sembayang minta Tuhan tolong sang kotong. Kotong sembayang. Bapa yang kekal, Bapa manis yang kami kenal melalui Bapa pung Anak satu-satunya, Tuhan Yesus. Kotong berterima kasih, kotong bole jadi Bapa pung ana-ana iko Tuhan Yesus. Kotong berterima kasih, Bapa kasi kotong firman tertulis di gareja, ko kotong bisa belajar dari firman tertulis ini, kotong kenal Bapa pung mau, Bapa pung diri, Bapa pung tuntutan, Bapa pung karja, ko kotong percaya batul-batul. Kotong minta Bapa kasi kotong Roh Barisi, ko nanti kalo kotong baca ini firman barisi dari Kitab Suci, kotong bisa mangarti, ais Bapa bikin kotong pung hati jadi tana subur, ko ini firman dia jadi benih yang bae yang idop subur di kotong pung hati. Babua banya-banya di kotong pung idop, ko orang laen dapa Tuhan pung bae lewat kotong pung hidup. Iko Tuhan Yesus pung nama. Amin. Kotong dengar bacaan Markus 15 ayat 24 sampe 39, iko bahasa Kupang. Ais dong paku malenggang sang Yesus di kayu palang. Ju dong kasi badiri itu kayu palang, kira-kira jam 9 pagi. Ju tantara dong hela lot, ko mau tau sapa yang dapa Yesus pung pakean. Ais dong tulis di satu papan, ko paku di Yesus pung atas kapala bilang, "Ini orang Yahudi pung raja." Dong pake itu alasan ko hukum sang Yesus. Di situ, dong ju paku kasi mati dua orang parampok. Satu di Yesus pung sabla kanan, satu di Dia pung sabla kiri. Deng bagitu, dong iko apa yang su tulis memang di Tuhan Allah pung tulisan bilang, "Dong bikin sang Dia sama ke orang jahat." Samua orang yang jalan lewat di situ, lia Yesus tagantong di itu kayu palang. Ju dong goyang-goyang kapala ko olok bikin malu Yesus bilang, "Hoi! Lu bilang lu bisa kasi rubu Tuhan Allah pung ruma sambayang pusat, ais kasi bangun ulang dalam tempo 3 hari to? Coba lu turun dari itu kayu palang, ko kasi lapas lu pung diri suda. Kalo bagitu, baru botong parcaya memang lu ni Tuhan Allah pung Ana." Kapala agama Yahudi dong pung bos-bos deng guru agama dong ju olok sang Yesus deng baomong bilang, "Dia su kasi salamat orang laen, ma sonde bisa kasi salamat Dia pung diri sandiri. Dia bilang Dia pung diri Kristus, andia orang yang Tuhan Allah su janji memang dari dolu. Orang laen bilang Dia ni orang Israel pung raja. Kalo batul bagitu, na biar Dia turun dari kayu palang ko kotong lia dolo, bagitu baru kotong bisa parcaya sang Dia." Itu dua orang yang tagantong sama-sama deng Yesus di kayu palang ju iko olok sang Dia. Ais itu, galap gulita tutu ame itu tampa dari tenga hari sampe jam 3 sore. Pas jam 3 sore ju, Yesus batarea pake bahasa Aram bilang, "Eloi, Eloi, lema sabaktani?" Dia pung arti bilang, "Beta pung Tuhan, Beta pung Allah e, akurang ko Papa bale balakang kasi tenga sang Beta bagini?" Ada barapa orang deka-deka di situ, dengar Yesus pung suara tu, ju dong bilang, "Hoi, bosong dengar dolo. Dia ada pange sang Elia, Tuhan pung jubir dolo tu." Ais satu orang lari-lari, pi ame lumut ko calop maso pi dalam anggur asam. Ju dia tusu itu lumut deng ujung tongkat, ju sorong pi Yesus pung bibir ko dia isap. Ais itu orang omong bilang, "Tunggu ko kotong lia coba. Sapa tau nanti Elia datang ko kasi turun sang dia dari itu kayu palang." Ais Yesus batarea ulang lai, ju dia mati. Di Ruma Sambayang Pusat, ada satu gorden besar tagantong ko pele Tuhan Allah pung kamar paling barisi. Parsis Yesus pung putus napas, ju itu gorden tarabe putus bagi dua, dari atas sampe bawa. Di Golgota, ada satu komandan jaga yang badiri deka Yesus pung kayu palang. Waktu dia lia Yesus pung mati, dia takuju. Ais dia bilang, "Awi, ini orang ni memang batul-batul Tuhan Allah pung Ana o." Demikian firman Tuhan. Bapa mama samua, ini hari ini kotong gareja hari Jumat. Tagal kotong mau inga ulang Tuhan Yesus pung mati di kayu salib. Te dolo-dolo waktu Tuhan Yesus mati di salib, ju dia mati di hari Jumat juga. Ikot cerita ini Markus 15 ayat 24 sampe ayat 39, beta mau bacerita tiga hal. Satu, cerita hal-hal yang jadi lebih dulu sebelum dong salibkan Tuhan Yesus. Itu tentara yang bertugas untuk salibkan Yesus itu dong ada mangkali 300 orang. Pilatus serahkan Tuhan Yesus kasi dong di pengadilan. Ais dong sonde langsung bawa pi Golgota, tapi dong bawa di dong pung asrama, ko dong olok sang dia, olok mati pung. Dong sengaja kasi pake Tuhan Yesus juba ungu, sama ke itu raja-raja dong pung baju panjang dong. Ais dong bikin ame satu topi raja, mahkota. Ma itu topi raja bukan dong bikin dari emas, dong bikin dari kayu baduri satu ko taro di Yesus pung kepala ko hina sang dia. Abis kas pake begitu, dong sengaja berlutut di dia pung muka ko sengaja semba sang dia bilang, "Salam, Raja orang Yahudi." Ma abis dong bangun, dong buang luda dia pung muka, dong tampeleng sang dia, dong ame kayu ko toki dia pung kepala. Ini tentara dong talalu kurang ajar. Ma kotong heran, Tuhan Yesus diam-diam sa. Dia sonde protes, dia sonde malawan, dia iko sa. Dong biking apa sa ju neu, terserah. Ais ju dong bawa Tuhan Yesus pi Golgota, ko dong salibkan sang dia. Bapa mama bayangkan dong pake paku panjang 25 senti. Ais dong paku di Tuhan Yesus pung kaki ko sambung jadi satu deng kayu. Supaya waktu itu kayu dong kas badiri, na Tuhan Yesus bisa tabadiri di kayu. Dia pung tangan dua-dua ju begitu. Dong buka sama ke orang mau depa kayu itu, baru dong kasi paku deng paku 25 senti kiri kanan. Itu yang namanya salib. Itu tantu dia pung saki itu, saki minta ampun. Dara malele banya-banya dari dia pung kepala tagal itu topi duri itu, dari dia pung tangan pung luka tagal itu paku dong, dari dia pung kaki pung luka tagal paku dong, dari dia pung badan pung luka karna dong puku-puku itu. Saki minta ampun. Ma Tuhan Yesus diam sa, sonde melawan, sonde protes, sonde mengeluh juga. Padahal Tuhan Yesus sonde mabok. Kalo orang mabok itu kan kotong puku keras ju dia son saki. Ma ini Tuhan Yesus sonde mabok. Tuhan Yesus pung badan ju sonde mati rasa. Kalo orang badan mati rasa kan kotong cubit ju dia son rasa. Ma ini Yesus sonde mati rasa. Dia ju sonde semaput. Dia ada sadar babae. Dia ada rasa batul-batul ini sakit dong. Sakit di dia pung hati, deng sakit di dia pung badan. Tantu sa semua orang heran-heran. Wih, karmana ko bisa bagitu, eh? Itu satu. Nomor dua, beta mau cerita hal-hal yang jadi waktu Tuhan Yesus su disalib, ma belum mati. Itu waktu orang dong ejek sang dia. Ada yang bilang begini, "Weh, lu bagaya bilang lu raja orang Yahudi. Sekarang kas tunju lu pung kuasa sudah. Ko kotong bisa lia." Ada yang bilang, "Weh, lu mulu besar bilang lu mau kasi rubu Bait Allah, ais lu kas bangun kembali dalam tempo 3 hari. Lu kira gampang, na, sekarang lu pi bongkar su ko bikin baru." Andia omong besar na ukur-ukur. Su begini baru lu mau apa lai? Rasa su." Ma ada yang bilang, selama dia hidup, dia bagaya pi kampung-kampung. Kasi tunjuk dia pung kuasa hebat, ko kasi salamat orang. Orang sakit dia bikin sembuh, orang lumpuh dia bikin bisa bajalan, orang buta dia bisa bikin liat, orang tuli dia bisa bikin orang dengar. Abis dia bisa kasi hidup kembali orang mati dong juga. Ada satu yang su mati 4 hari, su kubur, ma dia bisa kasi hidup. Nah, sekarang dia sonde bisa tolong dia pung diri sendiri. Jadi dong bilang, "Kasian deh lu. Kalo lu hebat na lu turun su dari itu salib, ko kotong percaya bilang memang lu ada pung kuasa, tagal lu Tuhan Allah pung Anak untuk tolong orang." Ma herannya Tuhan Yesus sonde satu kata ju. Dia sonde jawab sang dong. Dia ju sonde kas tunjuk kuasa ko turun dari salib. Beta kira, bapa mama, kalo Tuhan Yesus tiba-tiba kas tunjuk kuasa ko turun dari salib, kira-kira karmana e? Mangkali itu tentara dong lari bangun bongkar panta panas, dong lupa buang dong pung sanapang dong. Ma Tuhan Yesus sonde bikin begitu. Dia tetap diam sa, tagantong di salib. Bukan karna dia sonde bisa, dia bisa, ma dia sonde mau. Pasti itu komandan takut juga. Nah, tiba-tiba pas jam 12 tengah hari besar, matahari ilang. Terang sonde ada lai. Dong semua ada dalam gelap. Sonde bisa lia apa-apa. Pasti tentara dong panik. Komandan itu pasti kasi komando kira-kira begini, "Siap kokang sanapang, siap tembak, buka mata, loti babae. Kalo bapa tua turun dari salib ko mau lari, na bosong tembak kasi mati memang. Tagal kalo dia lolos, kotong semua kena pecat, kotong son dapa gaji, bini ana dong mau makan apa? Jadi jangan main-main, jaga mati pung." Itu yang terjadi selama 3 jam. Tuhan, semua dalam gelap, tentara dong bajaga karna takut Tuhan Yesus turun dari salib ko bangun jalan. Tuhan Yesus rasa ini gelap, ini sama ke matahari ju mau bamusu deng dia. Bayangkan, bapa mama, kalo botong perlu matahari ko bajumur barang basa, su 3-4 hari matahari sembunyi awan terus, kotong ju jengkel. Apalai ini bukan matahari sembunyi, ilang, sonde ada terang. Sama ke matahari ju sonde mau kasi dia pung terang sang Tuhan Yesus. Biar ko dia gelap begitu. Ma bapa mama, di ini bacaan kotong baca bilang pas jam 3 ju matahari ada lai. Ko terang sama ke biasa. Dong samua hela napas panjang. Dong senang, dong bilang, "Syukur." Tentara dong satu lia satu bilang, "Bae ko bapa tua sonde bangun lari, kalo sonde botong baburu galap-galap ini botong bisa tangkap kawan sendiri." Eh, tau-tau dong kaget lai. Tagal Tuhan Yesus omong suara keras-keras, pake dia pung mama Maria pung bahasa. Karna waktu dia baru lahir tenga di Nazaret, mama Maria ajar sang dia bahasa yang namanya bahasa Aram. Jadi dia pake itu bahasa. Untuk omong deng sapa? Omong deng dia pung Bapa di sorga. Bayangkan, Maria pung anak sulung, Bapa di sorga pung anak sayang, omong pake dia pung mama pung bahasa, ko kas tau dia pung keluhan di dia pung Bapa di sorga. "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Dia pung arti bilang, "Bapa e, akurang ko Bapa kas tenga buang sang beta?" Dia omong pi Tuhan Allah bilang dengan rasa sedih. Tagal dia rasa dia pung Bapa di sorga sonde toe deng dia. Dia pung Bapa su kas tenga buang sang dia. Kasian batul e. Dia pung mama Maria ada, ma badiri dari jauh, bisa menangis sa, sonde bisa bikin apa-apa. Ais dia pung Bapa ju son toe deng dia. Padahal dia pung hati deng dia pung badan ada saki satenga mati. Ma akhirnya dia sembahyang deng suara besar-besar ko semua orang dengar. Dia bilang begini, "Bapa e, beta su karja bikin abis samua yang Bapa suru beta datang di ini dunia ko karja. Su selesai. Tagal itu skarang beta kas pulang beta pung idop di Bapa pung tangan." Ju Tuhan Yesus mati. Cerita yang ketiga, hal-hal yang jadi waktu Tuhan Yesus putus napas. Ada dua hal. Waktu Yesus putus napas, ju kaen pintu yang tagantong panjang-panjang di Bait Allah, yang pele Ruang Kudus dan Ruang Maha Kudus, yang tagantong dari atas sampai di lante, panjang-panjang, lalu tagantong tinggi-tinggi, itu kaen tarobek dari atas pi bawa. Bapa mama, kalo manusia yang robek, pasti manusia robek dari bawa, karna itu kaen pung panjang sama ke tiga orang pung basambong, na musti robek dari bawa. Tapi dia tarobek dari atas. Itu mau kasi tau bilang, dengan Tuhan Yesus pung mati, ada kuasa dari sorga yang bekerja, ko robek buang itu kaen pele. Ais bongkar buang itu batas yang kasi pisa manusia deng Tuhan Allah, yang bikin manusia deng Tuhan Allah sonde katumu. Itu batas Tuhan Yesus pung mati bongkar buang. Itu batas Tuhan Yesus pung mati robek buang. Jadi, dengan Tuhan Yesus pung mati, sapa sa yang percaya sang Tuhan Yesus ko jadi Tuhan Yesus pung murid, abis dong iko Tuhan Yesus, dong maso pi sorga. Tagal batas yang dolo-dolo Tuhan pasang, su son ada le. Batas yang dolo-dolo Tuhan pasang di pintu Eden, ais jaga deng tentara sorga yang pegang pedang telanjang ko mau potong orang yang berani maso pi Taman Eden ko ketu bua pohon kehidupan ko makan, itu dong ju su bubar. Sapa sa yang percaya ko iko Tuhan Yesus, dia su bisa maso Taman Eden. Sapa sa yang percaya Tuhan Yesus, dia su bisa pigi di sorga. Ko Bapa di sorga kasi makan sang dia bua kehidupan, ais dapa idop terus-terus, idop selamanya. Jadi, sakarang kotong mengarti akurang ko Tuhan Yesus sonde kena goda dari orang kurang ajar dong yang goda-goda sang dia ko turun dari salib. Coba dia kena goda ko turun dari salib, na itu kaen pele di Bait Allah sonde robek buang. Itu tentara sorga yang jaga itu pintu pi Taman Eden ju dong tetap jaga. Kotong tanganga di luar. Kotong mati bodo-bodo dalam kotong pung dosa. Itu sama deng kotong sonde dapa slamat. Tapi dengan Tuhan Yesus sonde iko deng orang dong pung goda sampe dia mati di salib, serahkan dia pung idop antero-antero kasi dia pung Bapa di sorga. Maka Tuhan Yesus bilang dia pung mati di salib itu, dia su ator begitu rupa agar dia buka kembali pintu sorga kasi sang kotong. Andia ko kotong ingat Tuhan Yesus ada omong di Injil Yohanes bilang begini, "Tuhan Allah su suru beta datang ke ini dunya, ko kasi salamat semua orang. Andia ko sapa sa yang percaya sang beta, sonde bisa tapisa buang deng beta dan dengan Tuhan Allah. Deng begitu dong dapa idop yang batul-batul, andia idop yang sonde putus-putus, idop yang kekal." Sakarang kotong semua senang, deng angka hati ko puji Tuhan Allah pung nama. Tagal dia kasi Tuhan Yesus yang hati kuat, ko dia berani pikol salib, berani tanggung olok-olok, berani sendiri tenga di gelap, berani tahan godaan ko sonde turun dari salib. Ko dia buka pintu Eden, pintu sorga, ko kotong semua dapa idop yang kekal. Tagal itu semua yang dengar ini cerita, ini bukan khotbah, ini cerita. Tau sapa yang jadi orang percaya, musti periksa kotong pung hati. Ma di ini cerita ada satu orang yang paling pertama percaya Tuhan Yesus. Lalu dia pasti iko Tuhan Yesus. Itu orang itu sapa? Itu orang itu komandan tentara. Mula-mula dia yang pimpin, dia bos, jadi pimpin dia pung rombongan 300 orang lebe itu, ko ejek Yesus, hina Yesus, buang luda, pukul Tuhan Yesus. Tagal dong sonde percaya bahwa dia itu Mesias. Ais itu dong paku dia pung kaki tangan deng paku. Ma waktu Tuhan Yesus mati bagitu, itu komandan bilang begini, "Awi, ini orang ini memang betul-betul Tuhan Allah pung anak, o." Kalo bagitu, mari kotong yang dengar ini cerita, iko ini kapala tentara, ko terima Tuhan Yesus, dia mengaku bilang, Tuhan Yesus itu mati tagal dia jadi Tuhan Allah pung anak sayang. Dia mati tagal dia mau kasi salamat sang kotong. Tagal itu ayo, jangan tanganga lai di mana-mana. Mari su, kotong semua iko Tuhan Yesus. Amin. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasih, Bapa kasi kotong Bapa pung anak sayang Tuhan Yesus. Kotong ju berterima kasih di Tuhan Yesus. Tagal dia pegang kuat-kuat Bapa pung parenta, ko dia datang di ini dunya, ko dia pikol kotong pung susah-susah dong, pikol kotong pung sakit-sakit dong, pikol kotong pung hukuman dong, sampai dia pung hati saki, badan saki, sampai selesai. Tagal itu kotong dapa tampat iko dia di Taman Eden di sorga. Terima kasih Bapa. Ajar kotong ko kotong inga Bapa pung bae dan Yesus pung bae, ko kotong jangan tanganga di tampa laen. Jangan dudu tabodo-bodo cari salamat di orang laen. Tapi iko Tuhan Yesus, percaya batul iko Dia, supaya deng begitu kotong salamat. Amin.